Nnan-ay abrid. Nnan-ay abrid ččaččan medden, ddexxan yeffeɣ-d di lqerqar n wudem. Nnan-ay aman isemmaḍen, iṭij yesserɣal ibuṭ. D ameɣra n rsiḍ s iḍebbalen, seksu yeččur neɛneɛ. Mi muqleɣ di ṭṭaq, mi muqleɣ di ṭṭaq, walaɣ ddellaɛ deg igenni. Ul-iw ixaq d afeqqus akken i yettmenni. A zzin arqaq d apupuṭu n trisiti. Wa ɛlikum rreḥma ur tekcay hawaya. Wagi d asefru wagi. D asefru. Mačči d asefru. Jmeɛ liman n Rebbi. Yal ukad qqimeɣ deg ṭṭwalet 5 dqiqat, 10 mi gadaki. Ah, mon ami. Ma teččiḍ ifelfel, ad txemmeḍ 15, a mon ami. D asefru wagi. Awi-d, awi-d asefru. Anda-tt teqbaylit daxel, anda-tt teqbaylit? Awi-d, awi-d. Ttfliksiɣ-as. Err aɛebbuḍ-ik ar daxel, ur ttḥeccim ara, err-it ar daxel. Err aɛebbuḍ-ik ar daxel. Ad rreɣ aɛebbuḍ-iw, tteffɣent-d tsumtiwin-iw. Ad teǧǧeḍ-ten deg uxxam, a mon ami. Ad skuffureɣ. Ttfliksiɣ-as. Ttfliksiɣ-as, mazal-itt bibi. Sawleɣ-as, ufiɣ-tt occupée. Ziɣ tessawal s anda nniḍen. Mlaleɣ-tt-id azekka-nni, tenna-k heddreɣ d mmi-s ɛemmi. Nniɣ-as han amur-ik idem dayen. Teɛdda tebda imeṭṭi, nekk ḥnineɣ a wali. Ɛawdeɣ fliksiɣ-as daɣen. Ɛawdeɣ fliksiɣ-as daɣen. Vive Imaziɣen, akka d tmaziɣt. Ɛawdeɣ fliksiɣ-as daɣen. Ad tefliksi, ad tefliksi ama fkan tamaziɣt. Fliksi f yiman-ik, a mon ami. Ah, nekk ḍurren? A win qqaren-as medden, "Naci ad tfliksi." Ayɣer? Ad teḥcameḍ ara, yeɛni, ad tfliksi. Caddaɣ, caddaɣ. Ad sen-d-awiɣ, ad sen-d-awiɣ, ad d-awiɣ taɣect. Ah, akka d waliɣ. Ad ẓer tuɣac amek i xeddmen medden tuɣac. A mon ami. Urgaɣ rebḥeɣ-d lluṭu, yeḥḍer wagur d yitran. Ferqeɣ-asen ligaṭu, ferḥen-iyi lǧiran. Yetma bniɣ acaṭu, s lebrik akked ssiman. Targit-iw ziɣ d aɣurru, cwiṭ i yewwi waman. Ma d kečč ay aparabul, terriḍ-aɣ d ifenyanen. Sufella n liddal d leḥyuḍ, teččureḍ d iḍebsiyen. Iḍarren-nneɣ deg waluḍ, s lifilm iṭerkuyen. Lefraḥ iččur uɛebbuḍ, iqerra-nneɣ d ilmawen. Tiḥdayin deg ixxamen d lkamira i s-tilaqen. Lmuɛad d iceṭṭiḍen di tɣemmar i ttneɛniɛen. Izan la ddwiren di tɣerɣert i tturaren. Lmakla s wanẓaden, mreḥba s inebgawen. Lejun-nneɣ s lḥeṭṭa, llebsa yerna lmerka. D Samsung neɣ d Nokia, akridi dima yella. Aserwal iṣubb ɣef teɣma, leǧǧel f uqerru yeɣma. Taqeddumt-is nsemma, yaklif merra timura. Ccɛeb yuɣal idrugi, ssekra ṣṣbeḥ meddi. Alli dipu d akubri, a tissit ara d-nawi. Iberdan merra ččuren d tiqratin d icekkaṛen. D-yeɣli yiḍ ad d-nekcem, ad s-nessaker ibagaren, ad s-nessaker ibagaren, ad s-nessaker. Attiṭ takasiṭ, a mon ami. Atta tiččan, a mon ami. Taɣect-agi, a mon ami. C'est politique. Acu? Politique, dagi, politique. Ur ttɛeddi ara deg tilivizyu, yak zdat n tilivizyu-nneɣ, ayen yenfɛen akk, ur t-qebbilen ara. Ma d les chanteurs, ḥemmlen les chanteurs iféminisés akkenni. Ma d ukad ixeddmen isura, ḥemmlen ukad yesmeɛciqen ɣer Bni Maṣriyen. Ma d ukad ixeddmen la comédie, ḥemmlen ukad ihedder f yuẓaḍ d wučči. Yak idles-inek, taqbaylit-ik ur tqebbel ad tɛeddi dinna, tagi réformée. Ma bɣa ad tɛeddi deg tilivizyu-nsen, ilaq ad d-tɛenniḍ taɣect n ṛṛay. Social, social, a mon ami, dagi. Ad d-tɛenniḍ taɣect n ṛṛay. Awi-d, awi-d ṛṛay. Awi-d, awi-d ṛṛay. D aɣrib ur zegreɣ lebḥur. Beɛden lwaldin fell-i, ilaq ad tféminisé ciṭuḥ. Bac ad k-ḥemmlen deg tilivizyu. Vibrer, vibrer ciṭuḥ. Ma d abuna. Vibrer, ur ḥebbes ara, vibrer, vibrer. Ma lḥukam-nneɣ bac ad ḥemmlen l'artiste, ilaq ad iféminisé. Ilaq taserwalt-ik akk. Bac ad tiliḍ d argaz deg tmurt, ilaq ad tiliḍ d tameṭṭut. D aɣrib ur zegreɣ lebḥur. Beɛden lwaldin fell-i. Allah ibarek, Allah ibarek. A win mi ḥkiɣ ay yeḥku kter. Mačči kan kter. D acu s-nexdem i Sidi Rebbi? Ulac acu s-txedmeḍ, kečč i xedmeḍ. D aɣrib ur zegreɣ lebḥer. Zegreɣ lebḥer. Waḥla. Walu, walu. Lxaṭer Ɛebdelqader iǧǧan tarwa si ccer. Ma d rrṣaṣ i k-neqqen, ya. Allah ibarek. Aql-i ur mmuteɣ ara. Ad d-isemlil Rebbi d lmumnin. Ma d rrṣaṣ i k-neqqen, ya. Allah ibarek. Allah ibarek. Accélère, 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 ttawet, ttawet, accélère. Ṭayeb. Aql-i ur mmuteɣ ara. Wara kan, wara kan, ɣlek cay, ya Borneo, wara kan. Wara, wara kan. Xeddmeḍ akk dinna, xeddmeḍ ccna. Ifaz, ifaz, mliḥ, mliḥ. Akka ḥemmlen, akka i bɣan. Kečč xeddmeḍ tamedyazt, kečč xeddmeḍ tamedyazt. Tettɛawan-iyi yemma, ur qefgin ara. Lɛali, lɛali. Tektbeḍ, tektbeḍ akka, tettaruḍ. Tettaruḍ akka. Da. Ilha, ilha. Acu hḍer tilivizyu, ilaq ad teskendeḍ mik, normal. Amek? Smaḥ s dada kata. Ar tilivizyu, ilaq ad txedmeḍ kullec, ilaq ad txedmeḍ akk taqbaylit-ik. Ɛiwed kan. Ad tawḍeḍ ar tilivizyu, ad s-tiniḍ, ad txedmeḍ akka, ad tgergaɛeḍ qbel tilivizyu, xaṭer ḥemmlen ad gergaɛen tilivizyu. Ṛwan. Ima ad tgergaɛeḍ directeur, ad k-iḥemmel mliḥ directeur. Ah, ouais? Ad s-tiniḍ, zzenzeɣ lḥenni. Zzenzeɣ lḥenni, werɛad i d- Yuli s igenni ur iban later-is. Yeskeṛ yesli tewwet lapulis. Lḥenni ad yeqqel ar terbut, ad iqqen ufḍis, tiɣratin a tid yesɛan Mobilis. Zzenzeɣ lḥenni ɣer wanda kerzen. Sebɛa lipuklan ur t-id-qazen. Lḥenni ad yeqqel ar terbut, ad iqqen lqazem, tiɣratin ɣas akk ul-iw yeḥzen. Zzenzeɣ lḥenni ɣer ssuq Lɛelma. Tislit mi teqqen deg ifassen yeɣma. Lḥenni ad yeqqel ar terbut, ad s-neqqen ṣṣrima, tiɣratin a tid yesɛan Nedjma. Zzenzeɣ lḥenni yerna yedduzi, wwin-t ttejjar yeqqel-d ur yenzi. Lḥenni ad yeqqel ar terbut, ad yeqqen yizi, tiɣratin a tid yesɛan Djezzy. Wa ɛlikum, wa ɛlikum. I wagi d asefru, a mon ami. Tagi ma qal medden taqbaylit. Laɛna Rebbi, umuḍ i d-tenniḍ, ma d agla. Deg iɣerbazen-nneɣ, ur neqqar ara tutlayt-nneɣ, ur neqqar ara idles-nneɣ, ma d agla les artistes-nneɣ, ur ttaken ara tameslayt-nneɣ akken iwata, ur sḥaraben ara tutlayt-nneɣ, amek tebɣiḍ ad nidir azekka deg ussan? Akka i d-tɛedda deg tilivizyu, a mon ami, ur k-ɣaḍen ara akk yeɛni, wid yemmuten ɣef tutlayt-nneɣ? Idurar-nneɣ rɣan, tuddar-nneɣ rɣant. Acḥal n ccuhada i nesɛa, acḥal deg wid yemmuten akken ad nidir deg tlelli. Ass-a win yekkren ad iddem ɣur-s afḍis. Wa nɣan-t, wa ɣruɣen-t, wa suffɣen-t. Ur sɛiḍ wi d-yeggran akken ad aɣ-d-imel tutlayt-nneɣ neɣ abrid-nneɣ amek yenǧer. Acḥal deg yergazen yemmuten fell-as, Mulud Mɛemmri, yefṣeḥ, wayeḍ. Azul, azul a Rebbi twala, azul a Rebbi twala, s lfaḥel i d-tefka azul s idurar-nni. Di tizi yekker uberraḥ, di tizi yekker uberraḥ, yemmut leqlalaḥ, lɣaci yakk ttmeslayen. Awal i d-nnan d ṣṣeḥ, awal i d-nnan d ṣṣeḥ, mačči d ameddaḥ, icennun f ijeǧǧigen, ul-iw meskin yejraḥ. Tamazɣa teččaḥ, Meɛṭub win ɛzizen. Acḥal yemmuten akken ad nidir di tlelli. Tura win yekkren ad iddem ɣur-s afḍis. Yiwen wass deg ussan n Ṛebbi, ɛeddaɣ-d zdat tmeqbert, anda akka tenṭel tgejdit gar tgejda n teqbaylit. Muqleɣ ɣer deffir, walaɣ lexyal d amellal. Nniɣ-as, d acu-k a flan? Ayen akka lqedd-ik imal. Ad twaliɣ deg yal iɣsan, aksum-ik yuza s lekmal. Yenna-yi-d nekk seg wid yemmuten kfan, am nekk aṭas i yellan, kul taɣmart yeččur wakal. Ɣef tlelli nsebbel ayen illan, neǧǧa-yawen-d lmital, nugad kan a ɣ-yettu zzman, ayen nexdem ad t-iruḥ mmal. Yenna-yi-d nekk d mmi-s n waggur, yenna-yi-d nekk d mmi-s n waggur, imuksen tifad-ines. Lḥiɣ iṛɛud deg ugeffur, ṭṭseɣ deg udfel n tmes. Yenna-yi-d usiɣ-d si lbaṭel d ẓẓur, s snasel yuzan iɣes, timeqbert i lliɣ teččur, aṭas i icuban ɣur-s. Yenna-yi-d tura nniɣ-ak-d ayen illan, mlit i wilan di dduḥ, tama-s ɣur tettban, ya ma yeɣli cḥal d ṛṛuḥ. Yenna-yi-d nniɣ-ak-d ayen illan, mlit i wilan di dduḥ, tama-s ɣur tettban, ya ma yeɣli cḥal d ṛṛuḥ. Yenna-yi-d nniɣ-ak-d, waman-ik nḍen uḍan d leǧruḥ, meɛna kunwi d-yeggran, meɛna kunwi d-yeggran, meɛna kunwi d-yeggran, ḥader a wen-ǧǧeɣ wen-iṛuḥ. Ḥader a wen-ǧǧeɣ wen-iṛuḥ. Tebɣiḍ idles-ik, ma tebɣiḍ tutlayt-inek, d kečč i iḥewsen fell-as, mačči d tid iḥewsen fell-ak. Nṭeq! Ma tsusmeḍ ad temmteḍ, ma tqeddeḍ ad temmteḍ. Nṭeq temmteḍ. Ula d nekk d amaziɣ i lliɣ. Ula d nekk iqerḥ-iyi lḥal. Ula d nekk bɣiɣ ad ssonjiɣ. Ula d nekk bɣiɣ ad iliɣ d aḥrur. Tamurt-a tebda tɛeggu. Tamurt-a tebda tɛeggu, iɛreq-as zzhu, ur tufi win s-izemren. Yekker-d wergaz a ɣ-d-iḥku, uɛquq ugudu, d izan-is yettcekkiren. La heddren di tilivizyu. La heddren di tilivizyu, cceɛb akka ad yerwu, taslaft n usser d usawen. Nekk deg durar ad s-necfu, balak ad yettu deg unebdu d imɣerriwen. Nḥemmel ddwar ad seksu, d ccḍeḥ f ubalku, lbirra d iḍellaɛen. Anef-as i zzher ad yettru, f lḥekm udabu. I ɣ-yerran d iderɣalen! I ɣ-yerran d iderɣalen!